Dèni rø dùe Gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Màtí 14 tut 22 cì kèní 36 cì vdòng taq kèní íe. Àngí vsvng luksukrì svng dvkà ngò làngí, àng coqcv́nrì svng nø wèlàngni kùngshí taq cv́ngshì nø àng vzv̀ng svng kupà svng léshì dvzá ròe. Vsvng luksukrì svng dvkvng bǿà weò, àng tiq gǿ wa vjú røtlv́m rvt mvrè svng rvlà ngá mì, yø̀myø̀m wa døá mì høq àng wawa weyv́ngø v̄le. Coqcv́nrì zúnshì we kùngshí gùm nø vdv̀mpà kèní mvme paq long vcv̄r rámì ke nv̀mbøng mvrū møt ráì nø kùngshí gùm svng tìmàí vpuqòe. Sháng vbìrí dvgvp Yesu nø tìnúng mvdv̀mdv̀m di ráì nø àngmaq yv́ng svng tuq ráì. Tì mvdv̀mdv̀m àng di ráì we svng coqcv́nrìí yv̀ng bǿà kvt àngmaq chv̀n vnv́n lúngì nø, rø̀shà íe lé wa nø svre we í vkiq lúngì. Iwe welàngí Yesu kà tv́ngshì nø àngmaq svng, shø̀mwa èv̄lnøng ngà ǿngàe, mèsèrènøngni v̄lòe. Piter àng svng vtv́ngshì nø, Vkàngpèá, nàni èí nìnø tì mvdv̀mdv̀m nà yv́ng svng ngà dí dèzá rà v̄lòe. Yesuí èdi ra le v̄lò nìnø, Piter nø kùngshí gùm kèní lashì daqì nø tì mvdv̀mdv̀m Yesu yv́ng svng dì ráì. Wedø ínìgø nv̀mbøng mvrū møt we svng yv̀ng bǿà kvt àng svre lúngì weò, vjúmrv́m wáshì rvt vkiq sórí, Vkàngpèá, shèlutnae wae. Tiqdvshaqí Yesu wùr zúshì nø àng svng tvpmò sórí, kv́mnøt ècv̀m pèe pàwálv́m kv́mnøt nàwv́lshìe v̄lòe. Àngní kùngshí vdùng svng zv́ngshì bǿì weò, nv̀mbøng gø zø̀la mì. Wekvt kùngshí taq v̄l rì àngmaqí nø àng svng kutngúmshì noqò sórí, nà nø jø̀ngjǿng Gvray àngcè pèní èí dv́rrì v̄lòe. Àngmaq kupà svng rvpshìá mì nø Genesaret rvgaq svng koqshì ráì. Wervgaq svng rìí Yesu tuq ráì we shá bǿà kvt àngmaqí wervgaq gùrgùr svng dvzá rò nø rv̀ngdì zā vsvng shvngbe be àng yv́ng svng shø̀lvtna, àngmaqí àng bèlaq mvtú svng wà shøp lúnlv́m gø àng svng kúrshì nø, kadv́ng gǿí shø̀mò nìnø wedv́ng gǿ ni vrǿng lashv̀ng bàna mì. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsø long laq tuq daq.